Ekkán ciz añí buzí nofarir, onorá ziyán niki ARSA r uore oñl dahái daháiyore barbar onorá ilzam dibálla kucíc gorór. Toi ziyán niki sobut ókkol asé eriya, báiye hoiyé de íntu alok, hotá íntu honó luwa noza. Ziyán niki mastor Muhibullah sábor hodin kilip hodin ziyán niki bair óiye, ére bútore ARSA r uore ilzam foredde endilla diyán hotá asé ze. Ekkán kessú maincé harkot goríyore ARSA hátiyar diyore ARSA buli hoó, ARSA r manúic buli hoó, en hoiyóre ekkán asé, kintu yían ARSA r honó fit noór, ARSA r honó icára ikká nozar. Ar ekkán hotá asé de ki, zin niki faár uore uçíyore murar mazé zaiyóre ham gorá foribó, toi jamaator mazé za foribó, añárattú endilla ibadot gorá foribó, zinor zoriya balu maille bum ói zagói. Toi yíanor uore ARSA r ikká icára zaren hoté sóddire ziya. Kintu añí buzír de ki, zin niki bazar hodin kilip neille, zinor mazé niki nam dóri dóri hoiyé, endilla tohón ARSA r ekkán honó hulasa nam dóijje de nái, ARSA r honó uggwá zimmadar nam dóijje de nái, honó ekkán sobut nái. Zin niki oinno báiyaindor nam dóijje, onorá ítarar ikká na báfi saiyó, na ítarar ikká honó ekkán kilipor mazé icára diyóre hotá hoiyó. Sirif ARSA r uore oñl dahái dahái hotá hoiyó, kintu unor uore honó ekkán tahkikot nogoró, inor uore honó ekkán onorá mocuwara edde nogoró. Toi kintu íin báfi sa foittó, onorá zodi adolor zodi ham goródde óile, íin onoráttu tahkik gorí sa foittó. Ar zin niki ere ARSA r uore ekkán icára aiccé, zin niki jamaator hotá hoiyé, yáto 320 ba niki 378 manúcor hotá hoiyé, endilla torika loiyóre dawot dedde kemor mazé sarigwá parti asé falla ze. Ehón ham goríbou hoi dabi goríyore koumottú thiañ tulódde, thiañ hádde, munazzamatottú thiañ hádde, endilla te sarigwá parti asé falla ze. Toi na, parti honnúa honnúa onoye hoi faro, ARSA baade, ére bútore ARSA r loi ducmona ducmoni goródde beci asé. Toi endilla sarigwá partir bútottu honó uggwá parti yó óito fare. Toi añárar de onorá e kilip zinor mazé niki wadahat nái, zinor mazé niki hás gorí isbat nái, sobut nái. Íin loiyóre keéngorí añára ARSA r ikká oñl dahái daháiyore ARSA r uore ilzam fiting goríbálla kucíc gorír. Afsus, íba uggwá koumor tokdir, koumor takot. Ettór uggwá edún báiyainde, edún kurbani goríre, mehénnot goríre uggwá mozbuti goijjé de, endilla ekkán rasta, endilla ekkán fil. Yíanore keéngorí onorá oñl daháiyore hóraf goríbálla buli de, íbare háthai felaibálla kucíc gorór. Toi íbare háthaiyore onorá mili zuli haré loi ham goríbálla soódde, mili zuli ham goré de óile, íbar uore ilzam diyóre, íbar uore ilzam fiting goríbálla kucíc goré de no falla ze. Toi añí yián ekkán zanibálla sair, hás gorí añár buzonor mazé endilla endilla hoiyé. Toi ehón ziyán ekkán onorá báfor, mili zuliyóre moidani parti zin asé, inor loi mili zuliyóre uggwá kuwot banaiyóre añára ham goríbálla buli ehón kucíc gorí hoór. Toi ehónor woktór mazé, ehónor zilor mazé, moidanor mazé honnúa asé, hás gorí íbar loi milito za foredde na buzír añí. Íbar tíkalla onorár loi milito za forer. Ar íba milito aití onorá zedún niki corot lagai dór, buzá zar de ki onorá íbare kobul goróiya no, íbar fúañti ham goróiya no. Kintu hók bone de ki onoráttu íbar fúañti zaiyóre ham gorónnan. Kiyólla íba ehón filor tojrubagar, ehón íba barik ói giyé goi. Íba filor mazé ehón 4-5 bosór thiki faijjé de, 6 bosór thiki faijjé de, endilla honó parti thiki no fare. Toi hísafe ehón íba ehón kabil ói giyé goi. Onorá zodi furan kélathi óileyo, ehónor woktór mazé ehónor zilor laburire íba kélathi ehón age ói giyé goi. Toi ehóno tohón íba no hoór, añí nam no sar, kessú no sar, onorá aiyó en hoiyóre fottí bosóror mazé tinnán sairgán kilip lama. Onoráre 2016 lóti dawot diyé de, onorá honókiye no aiyó. Onoráttu nukta cini zin niki ARSA r zin nukta cini gorór, nukta cini gorá foittó de honnúar zine niki furan parti ókkol ham gorór hoiyóre koumottún 42 bosór, 45 bosór fán thiañ háiye, íinor zimmare adai no goré, íinor hoó foittó de. 2016 mazé koumore maredde, báiyainde maredde thaimor mazé báiyaindere bol diya foittó, báiyaindere saat diya foittó. Kintu wada diyóre báiyainde saat no de de, yián báiyaindor nukta cini íin gorá foittó de. Hosúri bana ARSAttú hosúri edin no. Yar bade 2017r mazé yíaye bol no de, ere bútore 1 bosóror bútore, bosór 12 macór bútore yó honókiye zaiyóre bol no de, onorá yó honókiye bol no do. Kintu fottí haiye haiye, fottí kilipor mazé onoráre dawot diyé, fottí kilipor mazé onoráre talac goijjé. Kintu onoráttu nukta íin gorá foittó de. Kuwot ítara banaibálla kucíc goijjé, kintu koume saat no de, furana partiye saat no de. Endilla hoóni fare de ki siyasotdar ókkol edde, furan parti ókkole endilla dúka dibó de yián. Ítara yián koumore mafi no fare de yián golti óiye de. Golti sirif yián óiye de, oinno honó kessú golti óiye de no. Toi añár buzar mazé, onorá zibá uggwá plan program ehón gorí zora, zibá uggwá moidani parti beggúnore loiyóre onorá uggwá kuwot banaiyóre ham goríbálla zibá uggwá erada goijjó. Íba atte lage de bout age lóti onorá plan program gorí raikkó, íba bout age lóti mocuwara goijjó, kintu onorá tonfiz gorí no farór, mouka no fo. Koumor support no fo, tálla buli re. Ar mouka no fo ibare elan goríballai. Te añí buzí de ki onorá mouka ibá loi re, onoráttu ehón beci zuit óiye. Kiyólla ARSAr uore ilzam laiggé, ARSAr zimmadar ókkolor muckil óiye ehón, ARSAr uore ekkán ehón hosúri bazai faijje, koumor zehénoré lari faijje. Ehón bicí mouka óibar lager. Zodi ARSAr uore zodi onora bála báfi óre zodi ham goríbolla kucíc goittá, foila cúrur mazé NUGr mazé onora ARSAre forok no goittá. ARSAr mocora sára onora NUGr mazé oinno partir camil no goittá. ARSAre onorar iyanor mazé mocorar mazé camil rakítá. Zodi onora zodi milizuli beggúne zodi ham goríbolla erada rakítá óito bóli óre. Toi añí buzí dé ki onora cúruttu forok gorí félaiyo ARSAre. Toi mocora sára onora ARSAr hók bone. ARSA e moidanor mazé komolla ham gorér, hamor mazé háliyan asé yó. Ítarar loi mocora gorán hók bone, iyan ítarar hók foila cúrut. NUGr mazé ítara milizuli gorók no gorók, kintu ítarattú onorattú ijazot sá foittó, mocora sá foittó. Kintu ham no goré dé parti uggwáre onora gola di félaiyo, onorar moncá loi bone di fare. Toi dusra hotá óilde ki ehón ilzam lagai mottor onora plan program iba ezahar goijjó. Ilzam lagiyóre koumor zehénoré hóraf goríyóre zendilla social mediare gorom gorí félaiyo, sirif e mikká on daháiyóre ek torfiya. Toi ehón onora hás gorí dahá zadde, onorar plan program ibare ehón ezahar goijjó, kintu fottí hotár mazé awas aiyér dé ki ARSAr uore dak asé, ARSAr uore hon ilzam asé, ARSAr uore in asé, agottí inore saf gorá foribó. Iyan mani ehóno ARSAre onorattú loibolla icca nai. Kintu ARSA, onora ARSAr fúañti sát deri faribá de, ARSAttú onorar fúañti camil gorógoi no gorógoi zorurot nái. ARSAr fúañti onora milizuli ham goríballa zodi soódde óile ARSAr dorza kúla. Kintu onora camil gorógoi no gorógoi, kintu ARSAttú onora muhtáj no. Tará Allar waste laimmé, lillá fillá, tará gorí zabogoi, incá Allah, biidinillá, Allah tará nosorot goríbo, goríbo biidinillá. Kintu onorar lai, onorar ham micá hoór, onorar sit ó, onorar lo, duniyaittú bajet ó, onorar kolekcon goró, onorar baáre siyasot ó goró, kintu beggúne mocorar sáte ham gorí añára. ARSA ye ki hoór sáte ki mocorar mazé ítarare rakó. Onora ítarare hekarot bóli, baáttu aiccé en hoiyóre, fottí hotár mazé tec mariyóre, jahil en hoiyóre, yá tojrubagar no en hoiyóre, yá to miskin bajet nai en hoiyóre, onora zodi ítarare hekarot goródde óile, añí buzí dé ki onorattú golti ór, toi onora ítarare forok gorór. Kintu ítara hoitó sádde ki tuáñra baáre rajnitik goró, Arkanot zaiyóre onora sit lo. Onora parti tákile fúañti onora parti golai do. Sirif ek, ítarar fúañti mocora, onorar mocorar mazé ítarare camil rakó. Toi kintu onora honó mocorar mazé onorar, honó siyasotor mazé, honó mocorar mazé, honó partir mazé onora ítarare no gonó. Kintu ehóno ARSAr dorza kúla asé, onorar lá bóli re. Toi acá gorí buzí faijjí, añí hotágin hoiyí de hás gorí ARSAr báindor, murobbi ókkolor ziín niki hotábattára fúni aiccí uottú, inor uottú kessú tosbor gorí hotá